Soggú jagar gai, Mising ago, Ohomia ago lukalak sukore. Mane aro dhemali polo daga silo kiyadem nubiya kuna buk tak pam. Odo aro Mising kono gai ngulum jontu nisina. Hello guys, ngok anu video sa pakpam kumrísu. Guys, nolu thumbnail kala kinu iba ngo sa kam ríksukol gídan. Guys, ngolu supak gídak, Ronju kai mé ríksukol gídak. Ronju kai besa ngoluk Jonai Ngasar suku kumul gísal dung. Bím achoko ríksukol gídak, nolusin kaman na dutok video sém last top. Jonai Roast Star buluk ko begum sul dum dak. Ore guys, Jonai Roast Star kala ore ke Ronju kai ké bayan ké mane agot controversy mane bayan ké lukam san hiya jota ina. Video sém last top kal mo dap subscribe, ore ke mo subscribe na, subscribe na tok, supak gíyé bo kai. Tokkala Suresh bin gípul bo, Suresh bin gíyé dak. A few moments later. Odo guys, okai sa píngtak bo Ngasar suku kum so, Ngasar suku kum so peuna sé Roast Star bulu sin dung, okai sé okan bul sé apus dung, mane okom itara dus bai na okom ido. Parcel langka ko dok Ronju Mili kai andar ello. I don't know. I don't. I don't. Ríksu ke tungma sin bemba ríksu dung sin. Sidong ríksu ko. Oke, arang Ronju Mili dom dak. Hé Ronju Mili sin mane gísal dom na Jonai so na, bím achok ríksu boyé. Wait la dutak choko. 200 pakan sé Jonai Roast Star 200 moto, tejam gíla. Tat na dam pipnam kamada. Dorpak. Hé, Suresh da. 200 pakan ngang gitu, hé. Tejam dom gíla Jonai Roast Star. Sakori karone tension na. Hé, Dibru bulla bul sal gíl tolo mane konenggo kala obut ka anda gembi dirmo yang mon dirso moto bul. No, tejam na do, ko ayo pa betedla do ayo lama. Supa no ama yuton. Tension kama pé. No hobo, no poisa dorpak ko. Poisa dorpak ko no. Ade, ade, ade kon. Jalai. Ade, jalai ade kori kon. Jalai na, no na milang ko. Ejaran ne dek dung tukkum tukpangel diye. Ejar pa yang to. De tere. Sampai lu mano nan de. Are, malu disu to. Bete di dung. Malu tejma lu bese dai. Tension nokoriba, horu hura kam he. Kabar Ronju kai. Ei. Kami hilang kanggereng. Hamesha on camera na. No, on pada. Ha? Okay. YouTube meetup bon. Odo. Silapatharo. Silapatharo, Bogibeel. Pane Ronju kai mé ríksuta bo, sa Ronju kai bo. Kapé Ronju kai? Aidung, no? Ngosin aidung jene. No okolok sulung anung ngo. Silapathar. Silapathar. Silapathar ne Bogibeel? Bogibeel do na, Bogibeel. Bogibeel do na. Meetup do. Meetup, meetup. YouTube meetup do. YouTube meetup. Odo kala ko ngoluk ko ade, ngoluk doluri do na. Tania ko sikam na, Jonai lokka kama do. Tania ko sika? Yokkang, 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 hai. Lumur de. Ma, Yokkang. Arunachal to Yokkang nam de. Acha, acha, bujhi. Odo katung na, kintu odo mane luposu toma na. Ha. Odo ríksu ko. So, supak channel khuli dun na? Channel khuli dun mane, agot to khuli dun. Dorne Takar, Dorne Takar. Dorne Takar. Katung na channel. Okay, so, Ngasar suku ukum, sé supak Ngasar suku ukum ruisa dung. Aro kaba ríksu kapa dudung, so apung ludung, bík Dorne Takar channel sém aro dortula duda pa apung subscribe lang. No oko pori dun? Ngo supak BSc second sem. BSc pori na? Second sem? Acha. To science porin ko, to bojéko science porin ko lok mitu bo kaya ram napung mara. To adam aru kaya mo pain na. Science lo pori milo psycho da. Are psycho gulu da ko pirak je. Newton pirak. Gai gai, gai gai scientist pirak. Bomang kan sek bonai ta. Ha? APJ Abdul Kalam, psycho miyo. APJ Abdul Kalam na mai. So, ha, so bík channel sa apung subscribe lang, ngosin ajo ko lomdung, onung jaga lopé ngo pura dukol dung jaga jaga. So, okol gang itu adam ladu polo bipa. Bí dé mane katel dung, kai masi mane ekdom ngo mane, ngom uyadan. Mane bí ngom insult dun nai te. No. Insult mane ampe. Na kam main or kai. Runa bí émpé utar. Kintu kaianda kam bí koi arang ha. Kato ngo bím nyang, ngo sinya bím nyang utai ud yarang. Aru denja mane kaiba aru ensam da mane real sok kana. Aru ludan dung. Aru ludan dung. No, misa pan luda kata. Misa kasa Jonai Roaster da. Jonai sok pura mane lasa dune, lasa dune. Ronju kai ké yamuk do piperan dé. Okay, so, song tapa pan mane émpé nolu kana okai mane okai, émpé okai duné. Gajara bajara. Émpé, ha? Okai na, aké sak duné. Noi kana iba, to kapé ka troll kam sa kana duné. Ma, ma, ngo mani da, ngo mani. Ngo édé, ngo okai ma. Bulu roaster, roaster tu. Bulukké bade bulu ageré bí. So, okay, silo pakka mala apa? Jonai, na, na, na. Ngo ludun na. Roaster dupé lagidag, ainé video mola, aipé lupé lagidag. Okay, bojéko main karno luyo ba pen. Aipé lupé lagidag. Na, finally Ronju kai ké roast namdém bí main mane, karon mulu imur dém bí main cubi dang na, bí mulu jang kinyang. Actually mane YouTuber mane buji biya na dé. Na, rampa ma. Jiman pare aidag video ma mulo. Roaster da gomsin, dhemali dhemalipé lularang mane. Eko gomsin dhemalipé uraila dag. Tension nai. Émpi ako édé sogge jegat gai. Mising agom, Ohomia agom lukalak sukore. Mane aru dhemalipé ludaga silo kiya dém lubi eko nai bík tak dé. Odo édé Mising kono gai ngolum junto news channel lal dang na dé. News lal dang na ngo bulu luka je ngo Mising émpé channel lo lukumang. So ngo lukalak pa pai ngo repeat la luyé dé. Bulu luno la lu, ngo la lak gai. To lukalak tuk dong ngo mane dumudok sok sulak kam lukabla lukpa émna ngo méngkana. Édé ngo nu sékai, okon ma camera mo mana raga, édém bulum bitobo, aru bulukké mo po mane. Mising, mane Mising édém roast po po na. To okay, okay, eko nai eitu loi imur yar ko kadag. Ba okko koro aiko bikor kadag to okko lai bhul pé. Ngulunya dek video imurpé idag. O, main chula apni ipai, aru bík channel sa apni subscribe bilang, aru roaster, okko me Jonai Roaster me luru, video motu toka, comedian mo modag roaster me modag, motu to. To, aiko mopé lagidag, tani yirpé lagidag, main agom modag na. Mopé lagidag, second édé video dak ki modírpé lagimang. Édé mara. Édé ba? So, apni channel sa subscribe lang. Subscribe lang. Okay, suba photo ekko pé mari poi thumbnail lagang édém. Ha, ha, iya, iya. 8841. SBI direct, direct bíkké credit ka, bank account sé, sé account Jonai Roaster ka. Bí okai party dobo émdag, guys. Sé dopénam ajile. Ara sé kadung. Sé sakkan, nokkéné bíkkéné. Nokké. Okkon kangkle. Soen, running sé. Anu juta. Meesho lokké. Flipkart. Okolokké rakom online attara. Dam dadan. Ane price dé bojék kam, 500 doribo pare. 500, mota juta. Ami poisa gadung ko poi dormoha pa mane bí duibar ko heavy heavy okai patag. Ekbar ko 20,000 ka patag, supak ekbar 8,000 ka patag. Koto ka finally Ronju kai mo risk tak mane finally, finally on lutu dana dudag bon. Finally olo gadai to bo, finally supak video sém mo. Odo guys, sé okai bo na, roaster bo bí dosilo mane payment angkam da YouTube lokké édém bí ajjo ko silo ngolum donam tínam ko dobo émdag hotel lo. Okomai dobo eson. Ajjo ko mi bojéko. Oh, bojéko. Okomai dobo eson cinema bo na. YouTube lo, America bo poisa ngai. Ilo first time nguli hin. Solima amila ko dobo ma ba America. Ngo aru bo America lokké bí lole agot pata dok dobo to supak dobo kom na okomai doboi kapoi ba aru. Ha. Kalu to okomai doboi kalu to last doboi. No kapoi oi, kai oi domai. Doyé, doyé. Dopai sin yo. Ma to kai. No kapoi. Yumé ngoluk Jonai bazar. Bulu 2000 ko bita hai, direct. Oh, wala niya, apun pé. Kan tamra ma tak dé. क्या खाएगा? पूरी। हम लोग खाए। A few moments later. Otoka guys, Jonai sa mane, donam moja dobo takai. Boria takai. America ko poisa dobo takai dé. America poisa émpak dobo takai, nyim ngo, donam tínam dobo mangai mane. First time dé, ngo YouTube lok poisa don. First time mane begong kok dogo dung mane YouTube lok poisa émna. Ene dopo raga na. YouTube lok poisa émpak bul dogo dung otoke. Ho, kum hin doma hotel poisa kam doka, jamna jam. Alright guys, video da dobo. Bye bye, tata, video sém ngolu gíyé kubo otoke. Édé bo na. Édé bo na. Bye bye. आइए भाई। और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको